Desempuish quauques annadas adara, dens la plana deu vilatjòt biarnés de Carressa-Cassabèr, un projècte d'implantacion d'ua gravèra qu'ei previst dens un parçan on duas peirèras qu'existeishen dejà. En 2015, ua enquista publica que balhè un avís defavorable a l'implantacion d'aqueth tresau site industriau. Mès en 2016, un arrestat prefectorau qu'anè a l'encontre d'aqueth avís de la populacion e qu'autorizè lo projècte. Despuish, e sustot en 2021, ua partida de la populacion locau que's mobiliza entà empachar aquesta implantacion. Quaus son las loas reivindicacions? Perqué un tau site e seré prejudiciable? E ei eficaç aqueth tipe de mobilizacion ciutadana? Que vam ensajar de respóner ad aquestas interrogacions uei, au parat d'un dia de mobilizacion organizat peu collectiu Güeitam l'Arribèra. Lo collectiu Güeitam l'Arribèra que's presenta com ua plataforma de comunicacion collaborativa gessida d'amassadas ciutadanas qui's debanan au PIT o Punt Info Territòri. Qu'acampa tots los ciutadans mobilizats a l'encontre d'aqueth projècte de gravèra. Qu'a ua vocacion de coordinacion de las accions de las diferentas associacions e collectius. Güeitam l'Arribèra, qui's ditz en francés Défendons la Plaine, qu'ei un intercollectiu en fèit. Per'mor i a un prumèr collectiu qui s'ei apitat d'aquesta arriba deu Gave d'Auloron a dreta, qui ei En Pleine Vue, e puish un aute qui s'apèra Arricoquet, donc qui li balha la replica, vam díser. E puish i a d'autas associacions qui son hicadas dab eths, com l'associacion per la qualitat de vita, qui a lo sièti a Salias, mès tanben qui ei sus Sauvatèrra, enfin, dins la comunitat de comunas. E tanben Amassas per Doman, Ensemble pour Demain, qui ei mei sus Salias, mès qui tanben ageish sus la comunitat de comunas deu Bearn deus Gaves, qu'ei atau qui s'apèra ací. Donc, ei un intercollectiu, pr'amor, ben, i avè paginas Facebook tà comunicar. Qu'avem avut enveja d'amassar aqueste monde, de federar e de perpausar un site internet, qui sia tanben un site documentari, un site d'actualitat, plan solide, mès tanben un site documentari qui informi lo monde de çò qui's passa dens aquesta arribèra de Cassabèr. Segon lo collectiu, aqueth projècte de gravèra qu'ei destructor de l'environament, de l'ecosistèma e que representa ua miaça peu cadre de vita aquiu en Arribèra. Lo site d'extraccion que's tròba en plen còr de tèrras agricòlas e a costat d'un site classat Natura 2000. Lo projècte que preved la creacion d'ua gravèra de 32 ectaras per ua extraccion de 4 milions de tonas de gravèr sus un periòde de 17 ans, çò qui deisharé un horat de 19 ectaras sus 14 mètres de pregondor. Çò qui cranhem e qui ei en trin de començar, just, qu'ei l'installacion d'ua gravèra. Los establiments Daniel DPL, qui a començat suu Gave de Pau e qui contunha suu Gave de Pau dab projèctes d'extension a Abòs, a Nai Bordetas, que s'ataca au Gave d'Auloron, e i a avut dejà ua gravèra, ua gravilhonièra petita, petitona, qui a dejà causat, estat l'encausa de desaguís en 1982 au Cot. I a avut dejà un retortèir recopat deu costat de Sòrda. E aquiu que s'installaré, aquiu, que vedetz, qu'i a lo Gave darrèr, i a las culturas, tota la plana aquiu. Ací i a un conflicte d'interès patent. Aquesta plana, i a monde qui cultiva, que son paisans, que hèn kiwis, que hèn blat, que hèn sòja, que cultivan e que son bonas tèrras, tèrras tà cultivar, tèrras alluvionàrias. E Mossur Daniel, eth, qu'a decidit de cavar, de cavar, de cavar e d'engolir la plana, que pensam qu'a tèrmi que va descorar los paisans, las lors recòltas ne van pas possar com cau, que va i aver provas, que va i aver desaguís, que va i aver conflictes sus camins. La paur qu'ei aquesta. Tiéner de tòla, qu'ei çò qui volem e çò qui essajam de har despuish mantuns mes, despuish qui a començat de cavar. Los nòstes vilatges que comencen d'estar vilatges dromidèrs. Lo monde que van tribalhar a Baiona, a Pau, que tornen lo ser, sustot a l'ivèrn, que van partir de nueit e tornar de nueit. Donc, ne van pas véder arrei deu paisatge, de l'environament, e dab los confinhaments, dab los estupa-huecs, etcetèra, lo monde que se son aquí botats de mei en mei a casa. E sèi pas, jo, per exemple, quan vedes totas las piscinas individuaus que i as de pertot, n'as pas mei besonh d'anar au Gave tà banhà't. Donc, finaument, ne vedes pas mei lo Gave se har traucar e se har completament massacrar. Donc, que cau tornar aubrir de cap a l'exterior, tornar har lo ligam entre nosauts, dab la natura, dab lo nòste environament concret, tornar questionar sus on hèm las crompas, quin cultivam, qu'ei çò qu'ei aquera aiga que bevem. Enfin, voilà, que son questions que las devem tornar pausar. Aquí i a tròp de monde qui van au supermercat, mentre qu'avem un país aquí cultivat, tà puhar d'ortalèrs e ortalèras. Voilà, que son causas que cau questionar e ne volem pas, justament, que los nòstes vilatges e sian sonque traversats per camions entre duas sortidas d'autorota. Aquò, segur, n'èm pas lo vueit. En vila, aquí, los politics que creden qu'èm lo vueit, sas, la diagonale du vide, etcetèra, ne n'èm pas. Que i a monde aciu, que i a cultura, que i a sabers-har, que i a monde qui vòlen víver e har quauquarren d'aquests territòris. Aquí. Lo collectiu que mia ua luta presentada coma pacifica, shens nada violéncia e democratica. Los mejans utilizats que s'inscriven tots dens la legalitat. La mobilizacion de uei, per exemple, que perpausa un passei gaujós e un moment de reflexion collectiva a d'entorn de la question de la gestion de las ressorsas naturaus. Alavetz, nos, ben, qu'èm un intercollectiu, donc ei a díser que son mantruas amassadas ciutadanas qui son vadudas dens lo vilatge de Carrés a Cassabè, puish a Sent Dòs, Autarriba, Sent Pè de Lèren, enfin, sus la riba d'en fàcia, i a mantruas amassadas de vesins, d'amics, de familhas o atau. E din a din que s'èm aprochats los uns los autes e din a din qu'assajam de nos religar a d'autas lutas, a d'autes endrets e tot açò. E justament qu'assajam de fabricar la nòsta istòria collectiva. Donc de trobar metodologia tà las amassadas, de's perfeccionar los uns e los auts sus quin préner decisions en grop, etcetèra. Donc que hèm experiéncias collectivas aquiu, dens las amassadas qui avem, dens las accions, dens las organizacions, ben, de rassemblament com aqueste, per exemple. Qu'èm en trin d'escríver ua istòria collectiva aquiu, suu terrenh. Aquò qu'ei hèra concret. E que fabricam las causas, que fabricam en pensada, en parlar e tot, mes que fabricam tanben dab las nòstas mans, e que pensi qu'ei aquò qu'ei hòrt important. Aquesta luta que va durar longtemps, qu'ac sabem, e donc que cau que s'inscrivem dens quauquarren qui pòt durar. Donc, bastir ligams entre los uns e los auts qui sian duradís. Soi sustot aqueste matin un participant d'aqueth moviment hèra important tà deféner la Ribèra, aqueth espaci de vita, de cultura, tà nosautes e tà tots los qui viven aciu. Qu'ei hèra important de contunhar a estar present en aqueth moviment orizontau qui balha la paraula a tots. Çò qui vivem aquiu qu'ei la resulta de decisions qui ne son pas bric presas dab lo monde, dab lo monde d'aciu. Lo monde de Carrés Cassabè, jo ne soi pas de Carrés, que soi un vesin, mes que soi de la Ribèra. Lo monde deu vilatge qu'an dit non, la resulta qu'ei d'aver ua peirèra aquiu qui ei en trin de s'apitar, ua gravèra qui comença dejà a provocar maishantas causas per la geografia. E jo que'm disi que lo Gave n'ei pas a l'acès, l'espaci deu Gave n'ei pas a l'acès, tots los qui viven per aciu, d'aver un dia un projècte de gravèra qui's pòt càder dessús atau, shens la consideracion deu monde. A maugrat deus quate recors depausats en justícia, lo projècte qu'ei aviat. En 2021, l'enterpresa gestionària qu'adobè camins agricòlas entà hèr passar los sons engenhs e l'extraccion qu'a dejà començat. Que podem arrestar lo projècte, quitament si a començat un drin. Qu'a començat un drin, que s'installa, que hè véder la musculatura, las palas e los camions, mes n'ei pas lançat e que podem tostemps arrestar. En 5 ans, qu'èra la purmèra audiéncia lo 20 d'octobre. Donc, qu'èran tres associacions, la SEPANSO, l'APQV, Salmo Tierra-Salva Tierra, e puish sèt personas qui son proprietaris dens la plana, dens la Ribèra, e qui son tanben, tà ua partida, a l'associacion foncièra de remembrament. Ací que son camins ruraus, qu'èm los pès dens la hanga aquiu, sus camins ruraus qui son gerits per ua associacion. E aquesta associacion ne balha pas totas las autorizacions a Monsieur Daniel. Donc, qu'avem arguments, que n'avem d'autes, que sabem dens quau sens a requerit la raportaira publica lo 20 d'octobre au Tribunau Administratiu de Pau, que sabem que lhèu que seram debotats, mes qu'aniram mei luenh e que contunharam. Cet été, nous avons appris par la presse qu'un nouveau projet d'extension de 40 hectares supplémentaires était à l'étude dans la plaine d'Abos. Que son favorables, malurosament, en generau, ad aqueth projècte. N'i a pas que la municipalitat de Sòrda, Sòrda l'Abadia, qui s'i opausa e qui a portat d'aulhors recors judiciaris contra tot çò qui ei a l'entorn d'aquesta exploitacion industriau de calhaus aquí. Mes senon, efectivament, que se'n vedem tà aver lo sostien deus politics aquí locaus. Pr'amor dens la politica locau i a ua presa de consciéncia ecologica, mes bon, pro moment, qu'èm en susfàcia e i a fòrt de greenwashing e i a fòrt de pensadas aquí qui son ditas dab tota la comunicacion qui cau, mes après dens los actes, sustot de religar las causas las uas a las autas, los efèits, las consequéncias de presas de decisions, de causas atau, tot açò n'ei pas pro apregondit e lo monde ne pagèran pas. Entiò quin punt qu'èm luenh de presas de consciéncia e sustot actes politics vertadèrs, qui agen ua portada tà anar de cap a justament ua presa en compte d'aquesta urgéncia ecologica, que n'èm fòrt, fòrt luenh. Las mobilizacions ciutadanas e la convergéncia de las lutas que son de mei en mei popularas quan s'ageish de contestacion, coma ac podem véder dab las multiplicacions de las ZAD, las zònas a deféner. L'aviéner nos dirà si aquesta mobilizacion e serà sufisenta per hèr arrepè sus aqueth projècte de gravèra. Que cau guaitar nosta ribèra, que cau har paur aus predators, que cau guaitar nosta ribèra, que cau har paur aus predators.